ཅི་འགྲིག་ནང་ད་ལེ་ན་ཁྱོང་ཆ, བལ་ཁྱོང་ཆ, ད་པེར་ཀོམ་ཁྱོང་ཆ, ད་ལིའུ་ཆ་ལི་ཙོ་སྐུལ། ཡ་དེ་རིགས་མ་ན་ཅི་ཚང་མ་ལུག་ཉོ་བ་ཛད་དེ་ཀྱག། ར་མ་མང་ཆ་ལུག་ཉོ་བ་ཛད་དེ་ཀྱག། ལུག་ནང་མཉམ་པོ་ཁེན་ན་ལུག་ག་ལུག་ཨང་ཆོན་ལ་འགྲུལ་ཅུ་བ་མེད་ཀྱག། སྡིག་པ་རིང་མོ། ལུག་གི་རྒྱབ་བ་ཡང་ལུག་སྒལ་ཟེར་རེ་ཡམ་དོ་ཉིས་ཀ་ལ་ཟུ་བ་ལི་བི་མ་ན་བེག་ཙོགས་ཇོ་ལ་ཙོགས་ཉིས་ཟུ་བ་རིགས་སེ་ལུག་གི་ཀ་ལ་ངེ་རང་དེ་དོ་ལ་ལུག་སྒལ་ཟེར། ལུག་ནུག། ལུག་གི་ནུ་གལ། ནུ་གལ་ཟེར་ནོ། འོ་དེ་ཨ་ཟུག་པོ་ལ་བེག་པོ་ལ་ཡམ་དོ་ཉིས་ཀ་ལ་ནེ་བེག་པོ་ལ་ནུ་གལ། ལུག་ནུག་ཟེར་རེ་ལུག་ག་ཀ་ཆ་ཟེར་དོ། དེ་ན་ཁེན་ན་ད་དེ་ཚ་བྱང་ཐང་དེ་ནེ་ཚང་ཁྱོང་བ་ཀྱང་ངེ་རང་ལེ་ཚང་བྱང་ཐང་ལ་ཁྱོང་ད། ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ལུག་ཚང་མ་ལ་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་ནུ་གལ་ཆུང་ཆུང་ཀ་ལེ་ལུག་ཚང་མ་ལ་དེ་ནུ་གལ་ངུ་ནི་ན་ཅི་ཀ་ལེ་ཀྱག་ཟེར་ན་ཚ་ཀ་ལེ་ཁྱོང་བ་ཀྱག། ཚ་མ་ན་ཀྱང་བྱང་ཐང་ན་ཡང་དེ་ཙ་ན། ང་དེ་རི་འོ་ན་རྒྱ་གར་རི་ཡང་ཁག་ན་ཚ་ཁྱོང་ཆ་སི་མ་ན་ཁྲིན་མེད་ཀྱག། སྐྱོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁྱོང་བ་ཛད་དེ་ཀྱག། དེ་ནེ་ད་ལོའི་སྐར་པོ་ཁྲིག་འགྲིག་ག་ཅིག་ནང་མེ་ཕི་ཡ་ཡང་ནེ་ན་ཡོང་ཆ་ལ་ཞན་མ་མི་ཏང་ཆ་ཕི་ཡ་རང་རང་ཤེས་ཁན་ཡོང་བ་ཀྱག། ད་མང་ཆ་ལོ་གང་རྒྱ་ནེ་ག་ཆ་ཆ་ཁོང་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱག། ཚོང་འབྲེལ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ལོའི་སྐར་པོ་ལོངས་སེ་སྤྲིན་ན་ཁྱེད་རང་ནང་མོ་ཁྱེར་རི་ལེ་ན་ནང་ཙོ་སྐུལ་ནང་བལ་ནང་དེ་ཚང་མ་ཡང་ཞན་མ་ཏང་ལོ་མེད་ལོ་ཧེ་ང་རང་ཏང་ལོ་ཟེར་རེ་ང་ཏང་ཁེན་ན། ཁོང་ང་ས་ཡི་ཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་ས་ཡི་ཟེར་ཡང་ལོག་པ་ཨེ་ཌ་ཝན་སི། ཨེ་ཌ་ཝན་སི་ཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག། ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་དཔེར་ན་ཟེར་ན་ནང་མེ་ཕི་ཡ་ཁེན་ན་ས་ཡི་ཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག། ད་ལོ་ས་ཡི་ཏང་སེ་ཡོངས་པ་དེ་ནེ་ཁ་ཆད་ནང་བཞིན་ལ་ད་ཡང་བལ་ལེ་ན་ཅི་བིང་ནང་ཡང་ཞན་མ་ཚོང་པ་ཡོངས་སེ་གཏོང་ཟེར་ན་ང་ཉན་ཆ་མེད་མ་ན། ཨ་བ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ས་ཡི་ནེ་ཡོད་མ་ན། ད་ཉན་ཆ་མེད་ཨ་བ་ཁོ་རང་ནེ་དོ་མ་ན་ཁོང་ཁ་ཆད་ཏང་ཆ་མ་བརྟན་པོ་ཡོང་བ་ཀྱག། ཅིག་ན་ཅིག་ག་མ་ར་དེ་བློ་ཁེལ་ཡོང་བ་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ད་དེ་ཨ་ཟུག་ཚིག་ད་དེ་ཨ་ཟུག་པི་ན། དེ་ནེ་མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ད་ལོ་མ་འདེམ་འཇོག་ན་ནང་ཁུ་བ་སོང་སེ། ང་ཏང་དག་ས་སྒེར་རྩེ་ངོ་ལ་སྐྱོད་དེ། མ་ལུང་པ་མང་པོའི་ན་མ་ཁོང་དེ་རེ་བོ་པ་ང་ཏང་བྱང་ཐང་པ་མ་མང་པོའི་ག་དེ་ནེ་ཁོང་ས་ཡི་ས་ལེ་ཡོད་ཀྱག། སུ་བ་བལ་ལི་ས་ཡི་ས་ལེ་ཡོད་ཀྱག། སུ་བ་ལེ་ནེ་ཕི་ཡ་ས་ཡི་ས་ལེ་ཡོད་ཀྱག། སུ་བ་ཙོ་སྐུ་ལི་ཕི་ཡ་ས་ཡི་ས་ལེ་ཡོད་ཀྱག། སུ་བ་ཁེན་ནང་དེ་ནེ་ཆ་ལི་ཕི་ཡ་ཐག་པའི་ཕི་ཡ་དོ་ཙོགས་ལ་ས་ཡི་མ་མང་པོ་ས་ལེ་ཡོད་ཀྱག། ས་ལེ་ནང་སྐྱོད་པ་སང་ན་སྤྱི་ལོ་1958་འདི་ན་ས་ཡི་ས་ལེ་ལོག་སེ་སྐྱོད། ལོ་གསར་སླེབ་སླེབ་ཚག་པ་བྱང་ཐང་པ་ཚང་མ་ལོག་སེ་སླེབས་པ་ཀྱག། སྟིང་མ་ལོ་ཚག་པ་ལ་མེ་མེ་པ་ཡང་སྐྱོད་སྐྱོད་ལ་བོད་ལ་རྒྱ་ནག་ཡོངས་སེ་བོད་རྒྱ་ནག་གི་བཟོས། རྒྱ་ནག་མ་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་འོ་དེ་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ནང་ད་འོ་དེ་དག་ས་དེ་འོ་དེ་སྒེར་རྩེ་ནང་ང་དེ་འདེམ་འཇོག་ན་འོ་སྤུ་གང་མང་རྒྱ་མིས་རྒྱབ་ན་སྤ་སང་ན་བོད་ནང་མཉམ་པོ་ མེ་མེ་པ་ཆ་ཆ་འདུག་ཆ་སི་མ་ན་ཨ་ཟུག་ཚིར་ཀ་མེད་ཁན་སོང་ཀྱག་ཉེ་རང་ལེ། ཡིན་ངོ་ལོ་ན་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་དག་ས་ད་དེ་ཙ་ན་ག་རེ་དག་ས་ ITBP ད་མེད་པི་ན་ས་མེད། དེ་ཙ་ན་ CRPF གི་གཱཌ་རེ་ཡོད་པི་ན་ཡ་དམག་མི་ཡོད་པི་ན་མང་ཆེ་ཁྱེད་ན་ང་ཏང་དག་ས་ ITBF ཧི་ཁྱེད་ན་པོསྚ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱག་བོ་ཌར་ངུ་ནི་ད། དོ་མེ་ནི་ཅང་ཨ་ཟུག་མེད་ད། འདི་ན་འོ་ལང་ཁེན་ན་རྒྱ་མི་སང་ཡོང་ཆུ་བ་མེད་ཀྱག། རྒྱ་མི་ན་འདི་འོ་ལང་ང་ཏི་དེ་ན་ཡོང་མི་ཆུག་ཆ་ད་ཁེན་ན་དེ་ཀ་ས་མཚམས་སོང་པ་སང་ན་སོ་མ་ས་མཚམས་སོ་མ་སོང་། སོ་མ་བྱང་ཐང་ག་ང་ཏི་ཚོང་པའང་བྱང་ཐང་ཨ་སྐྱོ་དེ་ཚོང་ཛ་ད་དེ་ཁག་མ་ན་ཆེན་མོ་གང་མ་ཁེན་ན་དག་ས་བྱང་ཆེན་མོ་ནང་དེ་གང་མ་མ་ན་དེ་ཨག་སའི་ཅིན་ཛ་མིན་ནོ་དག་ས་དེ་གང་མ་ རྒྱ་མི་ཡོག་ག་སོང་པ་སང་ན་པད་ཆད་ཀ་ནོག་ངེ་ན་ལེ། ག་རུ་ཨ་སི་རི་ཚོང་མང་ཆ་ཤེད་ཆ་ཆོད་པི་ང་ཏི་ཚོང་པའོ་ནི་དེ་བོ་ཁེ་ན་རྒྱ་ནག་ཡོག་ག་སོང་པ་སང་ན་དེ་མ་ན་ཐག་ཆོད་དེ་མ་ན་མེད་ཁན་སོང་ཀྱག། དེ་ཚོང་པོ་ཁོ་རང་མ་ན་ཁ་ཐུམ་སོང་ཀྱག། ཕྱོགས་གཅིག་གཅིག་ན་མ་ན་རྒྱ་ནག་པི་ཡ་ཁེ་ན་དེ་ན་མང་པོ་དེ་ནས་བྱང་ཐང་ནི་ཤོར། དེ་ནས་ང་དེ་ཡང་ཞུ་ཁན་ནང་ཡིན་ན་ཧི་མི་སི་ཆོད་པ་ཙོགས་ཏོ་ཙོགས་མ་མང་པོ་ཚོང་པོ་ལའོ་ལའོ་རྒྱུ་རེ་ནང་དེ་ནས་ལས་ཁོ་རང་ཁྲོ་མ། ཨེ་ནི་ཧ་ཏི་ས་ལ་ཛད་ཀྱག། ཡང་ཚོང་འདུ་ཛད་ཀྱག། སུ་ཏེ་ན་ཟོ་ཁ་ནི་ཤར་ལོ་ཁུ་རི་ནང་བཞུགས་ཀྱག། འོ་ཏེ་བོ་སྐྱོད་པ་སང་ད་མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཀ་ང་ལོག་སེ་ཡོད་ཡང་ད་མང་པོ་ཆེ་ནག་ཡང་འདི་ན། ཏེ་ནེ་མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཁེ་ནང་རྒྱ་མི་བོད་ལ་ཡོང་སེ་ཏེ་ཚང་མ་རྒྱ་མི་ལ་ཤོར་ར་ཙང་སྔན་མ་ལོ་ཨ་ཤེས་ཁན་ཚང་མ་ལ་མི་མང་པོ་ ས་ཡི་བཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག། ཡིན་ན་ནི་ཨེ་ཌ་ཝན་སི་བཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག། ལེ་ནེ་ཕི་ཡ་འདི་ཟུག་ཕི་ཡ་མ་རྒྱ་གར་མང་པོ་མ་ན་མི་མང་པོ་ཨེ་ཌ་ཝན་སི་བཏང་སེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ཌ་ཝན་སི་པོ་བཏང་སེ་ནང་དེ་བོ་ལ་ཚོང་པོ་ནེ་ན་ཆ་ཆ་རྒྱ་མི་ཡོང་སེ་ནང་སྤ་སང་ན་མེ་མེ་མ་ཧྲན་ཏེ་དེ་ནེ་སྐྱོང་ཡོང་ཆ་ལ་ཐུག་ལ། མེ་མེ་ཁེ་ནང་བསམ་ཀྱག་པ་ཕུད་ད་མ་ན་མི་ཕུད་ན་ཅི་བ་སང་ཆེན་ང་རྒྱ་ནག་ཡིན་ན་མ་ན་དེ་ས་ཡི་བཏང་སེ་ཡོད་ཁན་དེ་བོ་ཞིག་ད་ང་རང་ཁོ་ལོ་མང་པོ་ན་ང་རང་ཆེན་འདུག་སྐན་ལ་ཤེས་སྐན་ལ་ཁོང་ངི་སང་མ་ན་མེན་མི་ཟེར་མ་ན་དོ་ལ་ཁོ་མི་ཆོ་དྲན་དྲ་ལྟ་བ་ས་མེད་མ་ན་ང་རང་ཆ་ན་ མ་ན་དེ་པེ་ནེ་ཚང་མ་ཨ་ན་ཀྲམ་སེ་ཡོང་སེ་ནང་དེ་བོ་ཞིག་ཚོང་ཞིག་ད་མ་ན་ཁྱོང་སེ་མེ་ནེ་མ་ན་མི་ཡན་བསམ་སེ་མེ་མེ་པད་བསམ་པ་བཏང་སེ་ཐག་ཆ་ཡོད་ན་ཨེ་ནེ་མེ་མེ་ལེ་སག་དོ་ས་སྤེ་ར་བཏང་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཟ་ནོག་ད། དེ་ནེ་དག་ས་ང་ཏི་ད་དེ་ས་མཚམས་ད་ཡོད་ཁན་ནི་དམག་མི་ནང་ད་དག་ས་ང་ཏང་ ITBF ཟེར་ནང་ IB ཟེར་ནང་སུ་ཟེར་ནང་ད་སུ་དེ་ཀ་ཡོད་ནང་ དོ་སྔོན་ལ་ཁེ་ན་དེ་ནེ་ཁོང་སྤེ་ར་བཏང་ས་ཟ་ནང་ཀུ་ལི་ལེ་ང་ཁེ་ནང་མ་ན་སན་ལ་གེ་ཚེ་ཚག་པ་མ་ན་ང་བཀྲ་ཤིས་སྒང་ས་རྡོ་ཚག་མ་ན་མི་ཤེས་ཤ་མེད་མ་ན། མ་ན་འདི་ཀ་ན་འདི་ས་མཚམས་ན་འོང་སི་མ་ན་ཡུལ་རེ་རེ་མི་རེ་རེ་མི་སྣ་རེ་རེ་ཡུལ་སྣ་རེ་རེ་སོང་སེ་ཆུ་སྣ་རེ་རེ་ཐུང་ཀན་ཡིན་མ་ན་ང་དེ་ན་ཅི་སྣ་ལུག་ལུག་མ་ན་ ང་ཨ་ན་མ་ཁ་པར་མང་པོ་ཁེན་ངེ་ཆ་ར་མ་ན་ང་ཕན་ཐོགས་སུ་མ་ན་རྒྱ་མི་ཤི་ཅོར་ཀ་རུ་ཁོའི་དམག་མི་འདུག་ཀ་རུ་ཅི་པོ་རེ་འདུག་མ་མང་པོ་ང་ཨ་ན་མ་ན་ང་མ་ན་ངེ་ཆ་ར་ཁ་པར་ཁེན་ང་ལན་ཅིག་རང་ཨ་ན་ཕུད་ཆ་ཆུག་ཟེར་པ་སང་ན། ད་ང་ཏང་དག་ས་སོར་ཟེར་བ་ལ་དེ་ཚུལ་ཡ་ཡ་ཐིག་རག་པ་ནི་ཁྱེད་རང་ཆ་ན་སོང་ཡ་ཟེར་ནང་ཐིག་དེ་ཚང་མ་འགྲིག་སེ་སྤེ་རེག་བཏང་སེ་ནང་དེ་ནེ་མེ་མེ་ཆ་ཅུག་ཅ་སོང་པ་ཚང་ན་དེ་ནེ་མེ་མེ་ཁེ་ནང་ད་རེ་སང་ལ་ཟེར་ཁན་ནང་བཞིན་ད་ཁྲོ་པ་ཚང་མ་ལེ་ཡ་སང་ལ་སླེབས་ཚར་ཡོད་ཀྱག་ཁོང་མི་མགོ་ 16 ཡོད་ཀྱག་ཁོང་གུ་རུབ་པི་ན། དེ་ན་མེ་མེ་ཁུ་རི་བུ་ཚ་ཡོད་ཀྱག་མེ་མེ་བསོད་ནམས་བཀྲ་ཤིས་ཞུ་ཁན་བོ། ཡ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཁྱིམ་མཚེས་པ་ཡང་ང་ཏང་བོང་བ་ཟེར་ཁན་མེ་མེ་སེ་ཏན་ཟེར་ཁན་ནང་ད་འོ་དི་མེ་མེ་ལམ་འཕྲང་ཟེར་ཁན་ནང་ཚང་མ་ཡོད་ཀྱག་མི་མགོ་ 16 ཡིན་ན་ལེ། དེ་ན་མི་མགོ་ 15 དཀར་པོ་གོན་ཡོད་ཀྱག་ཅུ་ཏི་ཡོད་ཁན། སྔ་མེ་ཨ་ཞང་མི་གཅིག་གཅིག་ང་ཏེ་དག་ས་ཏིང་མོ་སྒང་ཏུར་ཏུར་པའི་ཚེ་ དབང་ནོར་བུ་ཟེར་ཁན་ནི་ཨ་ཞང་ལེ། ཁོང་ཁེ་ན་ཧི་མི་སི་ཏང་པ་པ་མག་པ་ཁེ་རེ་དག་ས་སྐུ་ཤག་སེ་མེད། ཁོང་གཅིག་པོ་ཅུ་ཏི་མེད་ཁན། ཨེ་ནི་གོན་ཆེ་ཁོང་དམར་པོ་གོན་ཁན་གཅིག་གཅིག་རང་ཡོད་དེ་ཨ་ཟུག་པི་ན་གུ་རུབ་པི་ན། དེ་ནེ་ཚང་མ་ད་ལེ་ན་བིང་སེ་བྱང་ཐང་ངོ་ད་སོང་སོང་སོང་པ་སང་སླེབས་ཀྱག་ཉེ་ན་ཨ་ནི་ས་མཚམས་ལ་ལེ། ས་མཚམས་ལ་སླེབས་པ་ཅིག་ཁོ་ཅིག་ག་བུ་ལུག་བུ་ལུག་ཅིག་ཟེར་ན་སྤེ་ཏང་སེ་ནང་དུང་ཆ་ཅུག་རྒྱུས་མ་ཡིན་ནོག་ང་ད་ཨ་ན་མ་ན་ཁ་བར་མང་པོ་ཁྱོ་རྒྱ་མིའི་སྐོར་ལ་དུ་མ་ན་ཕན་ཐོགས་ཤན་ཆ་དུག་སྟེ་ད་ཁོང་འགྲིག་སེ་ ཏེ་མོ་ཅོ་སེ་ཐབས་ཅོ་སེ་ཆ་ཅུག་ཀྱག་ཉེ་ན་ནང་ཁུ་བ། སོང་སོང་ནང་ཁུ་བ་སོང་པ་ཨ་ཁ་ལེ་བ་ཅིག་མེ་མེ་ནང་ཚང་མ་རྒྱ་མིའི་ཟུམ་ཀྱག་ཉེ་ན་ཏེ། མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཡང་ཟུམ། 16་པོ་ཟུམ་པ་ཚང་པད། རྒྱ་མིའི་ཟུམ་ཚེ་ན་མ་ན་ཏིབ་ཏ་དང་ཚེ་མ་ན་ཡར་ཕྲོགས་ཀྱག་མ་ན་ཏེ་མ་ན། ནག་སངས་ཀྱང་ཉེ་ན་མ་ན། ཙང་སྤ་ནི་ང་ཅག་མེད་ཅང་ཡུལ་མེད་ང་ཅག་ནི་ཅི་ཅི་མེད་མ་ན་ཅང་མེད། ཡ་ཁན་ལ་ང་ཅག་ཡོང་ཅན་འདི་ཟུ་བ་སོང་ཨ་ཏེ་ཚིར་གྱི་ཀ་ཏུ་རུ་ངུ་ཁྲིད་ནང་འདི་ལུང་པའི་ནང་ཡོངས་པིན། སྒག་ཁན་ཅིག་ནི་ཨ་ནང་མ་ཡོངས། མ་ཤ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ནི་ཨ་ཆོང་ནང་མ་ཡོངས། ང་ཅག་ཅང་མེད་འདི་ན་འབྲེལ་ཡོད་ཁན་མེད། ང་ཅི་རི་ཤེས་ཁན་ཡོད་ངོ་ཤེས་ཡོད། འདི་ཚང་མ་ལ་ཨོ་ཟུ་ཨོ་ཟུ་ང་ཞིག་ཁྱེད་ནང་འདི་ལྟ་ན་ཚོང་བའི་འབྲེལ་ཡོང་ཅན། པེ་ནེ་བཏང་སོད། སྔོན་ལ། ཁོང་ས་ཡི་བཏང་སོད། དེ་ས་ཡི་སྐད་ལི་ཁེ་ན། ཚོང་ཅིག་ང་ཅག་ནེ་ན་ཡོང་སེ་ངལ་བ་ཅན་ནི་ང་ཅག་ཅང་མ་ཆུག་པེག་ན་དེ་ཟུག་མེན་མ་ན། ཡ་མ་ན་བུ་གུ་ཁྲིད་དེ་འགྲུལ་ཁན་མ་ན་ཐ་ཁྲུ་ཡི། ཧྲལ་ཆ་སི་ཕི་ཡ། སྦྱིན་མ་བཟང་བཟོ་སི། སྒོ་ཀང་བའི་དོན་དག་ཆོ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཡོང་ཆ་མེད་ཅང་ང་ཅག་ཅང་མེན་ཇུ་ནམ་སི་ཐ། མ་མོལ་ཇུ་ཇུ། ང་ཅག་དགོངས་པ་སལ་མ་ན། ང་ཅག་ང་ཅི་རི་ཡོད་ཀ་ནི་འདི་ཚོང་པོ་ཁུ་རི་ནང་ཆ་ཅུག་ཇུ་ཇུ་ཟེར་པ་སང་ན་མེན་ཁྱེད་རང་མ་ན་ཟེར་པ། ཨ་ན་བྱང་ཐང་པ་ཚང་མ་ངེ་རང་ལེ་འོ་ད་འོ་དི་མི་མ་ན་མ་ཕུ་དེ་འོ་དི་ལྟི་རི། དི་སྒོ་ཚུང་ཚེ་ཡོད་ཀ་ནོ་མ་ན་མི་ཅིག་ཅ་སེ་མི་ཡིན་མ་ན། ཁོ་མ་ན་ཚོང་དཔོན་ཆེན་མོ་ནོ་གེ་ན། བ་ཀི་ཚང་མ་ཁོའི་གཡོག་པོ་ནོག་ཁོ་ནི་ཁོ་རང་མ་ན་དབང་ཅན་ནང་མ་ན་མི་ཡ་ཁྲེལ་ཁན་ནང་ང་ཏང་ཁན། རྐོ་ཚུང་ཚེ་བ་ལུ་ཐོང་ཆ་མེ་ནི་ཁ་མ་ཁོའི་མ་ཚར་ཏེ་ཡོད་མ་ན། ཨེ་ནེ་དེ་མི་མ་ན། ང་ཅག་མ་ན་དེ་ཙ་ན་མ་ཧྲན་ཏེ་མ་ན་ཚོད་ཅ་སྤིན་མ་ན་ཁོ་མ་ན་ཚོང་ལོག་བཏང་སེ་དེ་ཟུག་པ་སེ་མ་ན་ཚོད་ཅ་ལེ། མ་ན་མི་ཁོ་ཨིན་དེ་ད་མ་ན་མི་གྱོང་པོ་མ་ན་ཁོ་ཟེར་རེ། ཨ་མོ་ཕྱོགས་སི་བྱང་ཐང་པ་ཚང་མ་སང་རྒྱ་མི་ཡ་མ་ན་ཕུག་བཏང་སྐྱག་ཟེར་མི་ར་ལེ། ལེས་པ་ད་རྒྱ་མིས་མ་ན་མེ་མེ་ཟུམ་ལེ། ཟུམ་སེ་ན་ཁྱེད་རང་སུ་ཡིན། ཚོང་དཔོན་ཟེར་པ། ཚོང་དཔོན་ད་ཅི་ནས་པ་ད་ཅི་ཆ་རིག་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ན་ང་ཡིན་ཟེར་སྐད་མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་། འོ་ཨེ་ནི་ཁྱེད་རང་ཡིན་ན་ཁྱེད་རང་ཕུད་ཆ་མིན་ད། ཁྱེད་རང་ག་ན་ཡོངས་པིན། སུའི་ལམ་བཅུག་སུའི་ཇ་སུས་ཅོ་བ་ལམ་བཅུག་ཅི་ཟེར་རེ་ལམ་བཅུག་ཁྱེད་རང་ཏན་ཏན་རྒྱ་གར་པའི་ཇ་སུས་ཡིན་ནོག་ཁྱེད་རང་འདི་ན་ཁྱེད་ན་ང་ཅི་ཁ་བར་ནས་ན་ཡོངས་སེ་ནོག་ཁྱེད་རང་ཚོང་ང་ཡོངས་སེ་མེ་ལོག་ཟེར་པ་ཅིག་མ་ན་མེ་མེ་རྒྱ་མི་སི་པ་ཟུམ་སེ་ནང་། ཀུར་ཅིག་བཏང་སེ་ན་མ་ན་པད་མེ་མེ་བཙོན་ལ་བཏང་དོག་ཉེ་ན་ལེ། བཏང་སེ་ན་སྒོ་ལ་མ་ན་པད་དཀྲོག་ཤ་དེ་ཅང་ཁྱི་གཉིས་བཏགས་དོག་ལེ། ཀུ་རི་སྒོ་ལ་ཡམ་དོ་གཉིས་ཀ་ལ་ཅང་ཁྱི་རེ་རེ་བཏགས་སེ་ནང་སན་ཏི་རི་བཏང་དོག་ཉེ་ན་ལེ་སི་པ། བཏང་སེ་ན་ཁྱེད་རང་དེ་ཟུག་ང་མི་ཕུད་ད་རུང་ཁྱེད་རང་སྤེ་ར་མ་ན་སྣ་ཚོགས་ཟེར་འདུག་མ་ན། ཐག་ཆོད་དེ་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་ན་རྒྱ་གར་རི་ཁྱེད་ན་ཇ་སུ་ཟིན་ནོག་ཁྱེད་རང་། ཁྱེད་རང་དེ་ཟུག་མི་ཕུད་ད་རུང་ང་ཅག་ཀྲིབ་ཏ་མ་གོ་བཏང་སེ་མེ་ནི་ཁྱེད་རང་བཟོ་དེ་ཧ་མི་གོ་ཟེར་པ་ཅིག་ཡི་ཡ་རྒྱ་ན་རྒྱ་ཟུམ་པི་ཡ་ག་ནི་འོ་དི་ཀུར་བི་ནང་བཙོན་ལ་བཏང་ལོ་ནི་སྒོ་ལ་ཁྱི་གཉིས་བཏགས་ལོ་དཀྲོག་ཤ་འདུག་ལོ་ཁྱི་ལེ་ ཙ་པིག་ཟུ་བ་ནང་ཧོན་ན་མ་ན་ལང་ན་པད་ཟོར་ཏན་ཟེར་ཆ་འདུག་ལོ་ཁྱི་ཉི་ན་ལེ་ཉ་མི་སི་པེ་ཁྱི་ལེ། དེ་ནས་འོ་དེ་སྐད་པ་སང་ན། ད་ཨ་སང་ཀ་སྡིག་པ་རིག་བཅུ་རུག་པོ་མ་ན་པད་ད་ཧན་དང་སོང་ཀྱང་ཡང་ན་ད་དཔེ་བོ་མེ་མེ་ཨ་ན་བཙོན་ལ་ད་ང་ཚང་ཅི་བི་འདུག་ཅན་ད་ཅི་ཆ་ཅན་ མ་ན་པད་འཇིག་སང་འཇིག་སང་ངེ་རང་ལས་དམ་སག་ག་མི་སྲན་ཏེ་ཐོག་པག་ཏང་ཏང་སང་སོང་བ་མེ་མེ་ཀུར་བོ་ཁེ་ན་དེ་ནི་རིག་ཏོབ་ཏོབ་ཅིག་ཏག་ཏག་ཅིག་དགོས་ག་ཀུར་བོ་འདུག་ལོ་ངེ་ན་ལེ། འོ་དི་ཀུར་བི་སྒོ་ན་ཏིང་སེ་མ་ན་ཡོ་ག་སོང་ཙ་སྤང་ཞིག་ག་མེ་མེ་ཁྲོ་པ་ཚང་མ་ཁེ་ན་བུ་ན་དེ་ཚང་མ་ཕོག་སེ་ད་ཡ་གི་པུ་ཙུག་སེ་ཅ་རེ་ཐུག་པ་རེ་དི་ཟུག་རེ་ཁོ་ལག་རེ་སྐོལ་ཡིན་ནི་མཐོང་འདུག་ལོ། དེ་ཁྲོ་མེ་མེ་ཁུ་རི་ཁྲུ་ཁྲུ་བ་ངེ་ནོ་མེ་མེ་སོ་རམ་བཀྲ་ཤིས། སྐྱོད་པ་ཚང་ན་ད་མ་ན། དེ་ན་ནག་ནག་ཅིག་ཅིག་ངེ་རང་ལེ་འོ་དི་ང་ཏི་ཧི་མི་སི་ཀྲང་པ་པི་ཨ་ཞང་ཚེའོ་ནོར་བུ་ཨ་ཚ་པིག་རྒྱ་མི་མ་ན་ནག་ནག་ཅོ་ཟོ་ངེ་རང་ལེ་མ་ཀྲིབ་ཏང་ཨ་ཅན་ཏང་ཟོ་ཅི་ཡ་ཏང་ཟེར་ན་ཁྱེད་རང་སོ་སོ་ཅི་ཡ་ཡོད་དེ། ཁྱེད་རང་རྐང་པ་ལའང་ཁྱེད་ནང་པ་བུ་སོ་སོ་གོན་ནེ་འདུག་ཁྱེད་རང་གོས་པོའང་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་རང་དམར་པོ་གོན་ནེ་འདུག་ཁྱེད་རང་རྒྱ་བཟོ་གོན་ནེ་འདུག་དུང་ནི་ཆུ་བ་གོན་ནེ་འདུག་ཟུ་བ་ཆད་ཁན་པ་ཆུ་བ་ཟེར་ནོ་ང་ཏང་དུ་ཚོ་ལ་ཟུ་བ་དག་ས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་གོས་འདི་ཀ་ཆ་རུ་རྒྱབ་ཆད་པ་རྒྱ་བཟོ་ཟེར་ནོ་རྒྱ་མི་བཟོ། ཨེ་ནི་ཁྱེད་རང་སོ་སོ་འདུག་དོ་ན་ཁྱེད་རང་ཅུ་ཏི་མི་འདུག་ཁྱེད་རང་ཁྱེད་ན་འདི་ཧྲ་ཚུང་སེ་ཆོས་འདུག་ཁྱེད་རང་སི་པ་ཡིན་ཐིག་འདུག་མ་ན། ཨ་སི་ལི་ཁྱེད་རང་ཡིན་ཐིག་འདུག་འདི་མི་ར་ནས་ཁྱོང་ཀན་པོ་ཟེར་པ་ཅིག་ཁོ་ཁོ་ཨ་མ་ཧྲན་ཏེ་མ་ན་ཡང་འོ་དི་ཚང་མ་རུ་ནག་ནག་སྟན་དོ་ནི། ད་ནི་ང་དེ་ཐོ་ར་ཟུག་པོ་ལ་ངེ་རང་དེ་ནས་ཅི་ཅོ་དོ་དེ་ནས་ཀྲིབ་ཏ་བཏང་དོ་ཡ་རྒྱ་མི། རྒྱ་མི་ཀྲིབ་ཏ་བཏང་སྤ་ད། མེ་མེ་སྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཡང་ཁྱེར་དོ་ཨ་ན་ཡང་མི་གཅིག་གཅིག་ཁྱོང་སེ་ནང་། གཅིག་པོ་ཨ་ངོ་ལ་ལྟ་གཅིག་པོ་དི་ངོ་ལ་ལྟ་ཟེར་རྒྱབ་ས་ནས་རྒྱབ་གཉིས་ཀ་སྔོན་བཅུག་སེ་ནང་། ད་ཁོང་དྲི་བ་དྲི་རུག་ལོ་ཡ་ལེ། མགོ་མ་རང་ཁྱེད་རང་ག་ན་ག་ན་བིང་བིང་ཟེར་པ་སང་ན། ང་གཏིང་མོ་སྒང་ན་བིང་བིང་ཟེར་པ་ངེ་ན་ལེ། ཟེར་པ་ཨ་ཁྲོ་པ་ལང་། ཁྱེད་རང་ག་ན་བིང་བིང་ཟེར་པ་ང་གཏིང་མོ་སྒང་ན་བིང་བིང་ཟེར་པ་རྡོ་རྫོབ་ཟེར་ཀྱང་། ཁྱེད་ཅག་ག་མཉམ་པོ་བིང་བིང་ན་ཟེར་པ་སང་ན། ང་ཅག་མཉམ་པོ་མ་བིང་བིང་ལེ། ང་ཅག་ནི་ཁོ་ཡི་ཡ་ཏོ་ཙོགས་ཏེ་ཁྲོ་པ་ཡིན་ནོག་ལེ། ང་ཅག་ཅི་ཡོང་ཅན། ཁོང་ནི་ཚོང་དཔོན་ཡིན་ནོག་ཁོང་ནི་མ་ན་རྟིང་མ་བིང་ཅན་ཞག་ཁ་ཅིག་རྟིང་ན་ཆིབ་ད་ཆིབ་སེ་སྐྱོད་ཅན་རྟ་ཞོན་ནི། ཁོང་མ་ན་ལྷང་ངེ་སྐོར་བསྟན་འདུག་སེ་མ་ན་ཌོན་ཟེར་འདུག་སེ་མ་ན་གོ་རེ་མེ་རེ་སླེབས་ཅ་མེད། ང་ཅག་སྔན་ལ་བིང་བིང་ལེ། ཨ་མ་ན་སྔན་ལ་སླེབས་ཟེར་པ། མེ་མེ་སྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཡ་དྲིས་པ། ཁྱེད་རང་ཁོང་ལ་མཉམ་པོ་བིང་མ་ན་ཟེར་པ་བིང་བིང་ཁོང་ལ་མཉམ་པོ། ཞག་ཅིག་ཞག་ཅིག་ཅིག་ཅིག་གཉིས་ཤིག་ང་ལ་ཞིག་བིང་སེ་རྟིང་མ་རིག་སོང་མིན་ཟེར་པ། ཅི་ཅོ་ཅི་ཡ་རྟིང་མ་སོང་ཟེར་པ། ང་ཁྱེད་ནང་མི་ཀ་རི་ཀ་ན་པེ་ནེ་རེ་ནེན་གོ་ཤ་པིན་དི་ཟུག་རེ་ཡོད་པིན་ལག་རེ་ཡོད་པིན་དེ་ཚང་མ་ཅོར་གོ་མེན། ཁྱེད་རང་ཁྱེད་ནང་ཚོང་དཔོན་ཡིན་ནོག་ཁྱེད་རང་ཨ་ལྷང་ངེ་སྐོར་ཟེར་ནི་ཁྱེད་རང་ཌོན་ཟེར་འདུག་སེ་ཁྱེད་རང་འདི་ཉག་པ་ཅན་ཚང་མ་ལ་ཚོད་བཅད་དེ་སྔན་ལ་ཁྱེད་རི་ཏུ་རོ་ན་མཉམ་པོ་ལམ་བཅུག་སེ། ཁྱེད་རང་མ་མི་མི་ངན་ཡིན་ཐིག་འདུག་མ་ན། ལེས་པ་ཅིག་ཁོ་མ་ན་ཁོ་རྒྱ་མི་ཡིན་ན་ལེ་ཁོ་སོ་ཤ་ལིསྟ་ལ། མ་ན་ཨ་བྱང་ཐང་པ་འོ་ནི་ཁོའི་བརྡ་པས་ན་མ་ན་ཡིན་མི། ཨ་ཚང་མ་ཁྱེད་རང་གཡོག་པོ་ཨ་ཀོ་ལ་ནོག་ཚོད་བཅད་ན་ཟོ་ཅི་ཟེར་མ་ཧྲན་ཏེ་རྒྱ་མི་ཡ་ཧྲོ་འདུག་ལོ་མེ་མེ་ཀ་ལེ། ཁྱེད་རང་པ་ཀ་ཁྱེད་རང་ཇ་སུ་ཟིན་ཐིག་འདུག་མ་ན་ཁྱེད་རང་འདི་ཀ་ཁ་པར་ནས་ནང་སོང་ཁྱེད་རང་ད་མི་ཕུད་ཟེར་པ། ཏེ་མི་ཁྱོང་ཀན་པོ་གང་མ་ཡོད་མི་15་ཡིན་ནོག་པ་ད་ཏེ་15་གང་མ་ལ་འོ་ཟོ་བ་དྲིས་པ་ཚང་མ་སྤེ་ར་སྣ་ཚོགས་ཟེར་སྐྱག་ལེ། ཁོ་ནི་འདི་ལེ་ཡ་ཅི་ཅོས་པིན་ཁྱེད་ཅག་གར་སོང་ཟེར་པ་ང་ཅག་ནི་ག་ན་ཆེ་ལེ། ང་ཅག་ནི་ག་ཡི་ཏེ་བེས་ཁང་ང་། ཀི་ད་རེ་ཧྲང་ཨེ་ན་ཨ་སྟ་རེ་ན་ཕོག་སེ་ཡོད་པིན། ཨེ་ནི་ཁོ་ཁོ་ནི་རྟ་ཞོན་ནས་ཆ་རུག་ལེ་སུ་ནི་མཉམ་པོ་ཆ་རུག་ཅི་ཤེས་ལེ་སི་པ་རེ་རེ་ན་མཉམ་པོ་ནི་ཆ་རུག་ཤ་སྟང་ཀན་རེ་རེ་ཀྱང་ཡ་ད་དེ་ཙ་ན་སང་མེད་དུ་ཙམ་མ་ན་མ་ན། དེ་ང་ཏང་དག་ས་དང་དེ་ནི་ཨེ་ཀ་མི་ཟ་ནང་པེན་ནང་དེ་ཟུག་གོན་མཁན་པོ་གང་མ་ལ་སི་པེར་ཆར་བཏང་ཟེར་ཟེར་མ་ན། ཆར་བཏང་མཁན་ཡོང་འདུག་ཆར་བཏང་མཁན་ཆ་རུག་སི་པེར་ཆར་ཟེར་བཏང་རུག་དེ་ཙམ། དེ་པ་ཚང་མ་འོ་ཙོ་མི་རེ་ནང་མཉམ་པོ་མེ་མེ་ཆ་ཐོང་མི་ན་ཅི། སི་པེར་ཆེན་མོ་ཆེན་མོ་རེ་ནང་མཉམ་པོ་ཆར་བཏང་མཁན་རེ་ནང་མཉམ་པོ་ནི་ཆ་རུག་ཁོང་རང་ཅི་སྤེ་ར་བཏང་ཡ་དེ་ཅི་ཟེར་ང་ཅག་ནི་ཅང་ཤེས་ས་མེད། ང་ཅག་ནི་ཁོ་ཡི་ཡ་ཏོ་ཡིན་མ་ན། དེ་པ་ཚང་མ་མ་ན་དེ་ཁྲོ་པ་ཚང་མས་བི་ཡན་བོས་མེ་མེ་མ་ན་སྤི་ཏི་ཡང་བཏང་ཤག་ལེ་མ་ན། ཡ་ཞག་མ་གཅིག་གཅིག་གཉིས་ཟིན་ན་དེ་ཚང་མ་དྲིས་ཚར་རེ་རྟིང་ན་ཐག་ཆོད། ཁྱེད་རང་ད་ཁྱེད་ན་མ་ན་ཁོ་རང་ཐག་ཆོད་དེ་ཁྱེད་ན་རྒྱ་གར་རི་ཁྱེད་ན་ཇ་སུ་ཟིན་ནོག་ཁྱེད་རང་ཕུད་ཅ་མིན་མ་ན་ཟེར་པ། མ་ན་མེ་མེ་དེ་ཀ་ཨེ་ནི་མ་ང་དམ་པོ་ཆོད་དོ་ཡ་རེ་ད། ད་ཀུར་བི་ཀ་མ་ན་སན་ཏི་རི་མ་ན་མ་ན་སྐ་ལ་བར་བར་ལ་རེ་མེ་སྟ་མེད་པི་ལོ་དེ་ཡང་དེ་ཀ་ན་ཕ་ལ་མ་ན་ཀུར་རི་སྒོ་ལ་མ་ན་བ་ཟབ་ཏ་མ་ན་ཁོ་རང་མ་ན་སན་ཏི་རི་ཅིག་ཅིག་མ་ན་ཏུར་རྒྱུན་བོལ་དོ་མ་ན་རེ། ད་ཀ་འདེ་ཀ་སྲུང་མཁན་ཉེ་རང་དུ་བ་ཁུར་ཨེ་ནེ་དེ་ཁྱི་ཡིན་སྐང་བོལ་དོ་བ་མ་ན་བུར་ཉན་མེད་ཀ་བཏང་དོ། ཨེ་ནེ་མ་ན་ད་ཕི་ལོག་དེ་ཟོ་བ་བདེ་མཆོག་དེ་ཟོ་བ་ཆ་ཆ་ལང་། ང་བདེ་མཆོག་ལ་ཆེན་ཆར་གོ་ཤ་རག་རེད་ན་ཁྱེད་རང་འདི་ཀ་བྲིས་སེ་གཏོང་ཟེར་རེད། བུ་དེ་ཡིན་ན་དེ་འདི་བྲིས་སེ་བཏང་སེ་དེ་ཀ་ཡང་ཅི་ཅི་དེ་ཀ་ལག་རྟགས་ཆོད་སེ་མེ་ནེ། ཡང་མེ་མེ་ཁུ་རི་ཡང་ལག་རྟགས་བཏང་བཅུག་སེ་མེ་ནེ། ཕི་ལོག་ཁོ་རང་ཡང་བདེ་མཆོག་ལ་ཆ་བཅུག་མ་བཅུག་དོ་མ་ན། མ་ན་ཆ་རིམ་སུ་བཏང་སེ་དོ་ཀེ་ཡང་དེ་ཤུ་གུ་དེ་ཀ་སྐ་རེ་བོར་འདུག་ལོ། བོ་ཁབ་ཅིག་ཙོག་ཤིག་དགོས་ཡ་རེད། དེ་ཀ་བོ་རེ་འདུག་ལོ་དེ་ཀ་སྐར་འདུག་ལོ་ཉེ་རང་རེད། ཏུས་དུས་སེག་བིང་སེ་སོང་། ཏུས་དུས་སེག་ཨ་ལོག་སེ་ཡོང་། མ་ན་རི་པོར་ཊ་མ་ན་དེ་ཀ་ད་ལྟ་དཔེ་བོ་སྟ་མ་རྒྱ་ཚོགས་ཁར་པ་ན་མ་ན་མི་ཕུ་ཐོག་དེ་ཕུ་མ་འོང་ནི་ད་མ་ན་དཔེ་བོ། ད་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་མེ་མེ་ད་མེ་མེ་སང་ལ་ལོ་སང་མ་ལོ་ཨ་ཟུག་བཏང་སེ་དེ་ནོག་པ་ཉེ་རང་ལེ། ས་ཡི་བཏང་སེ་དེ་ནོག་པ་ཨེ་ཌ་ཝན་སི། ད་དེ་གང་མ་ཡོང་ཞིག་པང་མ་ན་ཀུན་མ་འོང་གར་སོང་བས་ནི་ངས་ཤེས་ཀ་ཉོད་པ་ངོ་ཤེས་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་ཀ་ན་ངོ་ཤེས་ཕ་ལན་འགྱུར་མེད་དེ་ཨེ་ཙོག་པ་ད་པིག་རེ་ཡོང་ཞིག་པང་། ད་ཡོང་འདུག་ལོ་ཉེ་རང་ལས་ངོ་ཤེས་ཚང་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཟུམ་ཙོག་ལོ་ལེས་པ། རེ་ནང་རེ་རེ་ཡོང་སེ་བཏང་ཆ་ན་ཁོང་ཉེ་རང་ལས་ཚོང་། ཁོ་ཨེ་ཌ་ཝན་སི་ལོག་སེ་བཏང་ཆ་ན། མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་ཡོང་ས། འོ་ད་སྐྱིད་པོ་ཅོ་ཨ། འོ་ད་སྐྱིད་པོ་ཅོ་ཟེར་འདུག་ཉེ་རང་ལས་ཚིག་བཏང་སེ་མ་ན། ཚང་མ་ཙོག་པོ་ཡོད་རེ་འདུག་ལོ་ལེ་མ་ན། པ་ཏང་ཧོང་ད་ལོག་སེ་མིན། མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་འོ་ད་མེ་མེ་རང་ཚོང་དཔོན་མ་ཆེན་མོ་ཡིན། ཡིད་དུ་མི་འདྲ་ད་ཉ་གང་འདི་ན་ལག་པ་བཏང་སེ་སང་སང་སྟེགས་ཙ་ན། འོ་ད་སྐྱིད་པོ་ཅོ་ཨ། འོ་ད་སྐྱིད་པོ་ཅོ་ཟེར་འདུག་ཡིན་ན་ལེ་མེ་མེ་ཚིག་བཏང་སེ། སྐྱིད་པོ་ཅོ་ཟེར་ཅོ་ཅི་བ་མ་ཅོ་ཨ། ཅོ་ངའི་ཕྲུ་གུའང་ཡོད་མཉམ་པོ། ཨ་ཀ་ནི་ངའི་ཁྲོ་པ་དེ་བརྩེགས་ཡོད། ཏོ་སང་ཡ་ཕན་ནི་ང་ཡོད་ཟེར་དང་གི་བི་ན་ཅི་ཅི་ཡ་ཕེག་གཏོང་ཅུ་ཅུ་ལ་ཟེར་རེ། གི་བི་ག་ཕེག་ཡོད་པིན་ནོ་ཕེ་སྟངས་པིན་ནོ་བ་དང་སྐྱིད་པོ་མ་ཅོ་ཅི་ཡོད་ཡ་ང་རག་སྐྱིད་པོ། ཀུ་རི་ན་འདུག་སེ་འདུག་པ་ལ། ཡ་ང་ནི་ཕེ་ཡོད་ཕེ་ནི་ཡོད་ང་ཅོ་ཅི་བ་སྐྱིད་པོ་མ་ཅོ་ཨ་ཟེར་པ། བཏང་ཆ་ན་ཁོང་ཡོད་ལེ་ཚོང་ལོག་སེ། ཐག་ཆོད་དེ་ཐོབ་ཆ་མི་འདུག་ལོ་ལེ་མེ་ན། འོ་དེ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཡོང་སེ་འོ་དེ་ན་འོ་ཤོ་བོ་འདུག་ལོ་ཉེ་རང་ལེ། འོ་ད་སྐྱིད་པོ་ཅོ་མེ་མེ་བསྟན་འཛིན་ཚེ་རིང་། ཡ་དེ་བས་ནི་ཏི་ནི་མ་ན་སྐར་ཡིན་དེ་བས་ནི་ཞག་མ་མ་ན་བཅུ་བཅོ་ཡིག་སོང་ལོ་ཉེ་རང་14སོང་མ་ཟེར་ས་ཅིག་བོ་ལོ་དེ། ཨེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་དེ་ན་ཨེ་ནེ་ཡག་ཤིག་ཟེར་ནག་ལོ་ད་ཁྱི་རི་རི་ཁྲོ་པ་ཚང་མ་ཆ་ཆུ་བའི་ཐང་ཆ་ཁུ་དེ། ཁོང་འདི་པར་ངོ་ཅང་ཨིན་ཐིག་མི་འདུག་མ་ན་ཁོང་ཀ་ཅང་སྐྱོན་ཡོད་ཐིག་མི་འདུག་ཨ་སི་ལི་སྐྱོན་པོ་ཁྱེད་རང་འདུག་ད། ཁྱེད་རང་ཕུད་ཆ་མིན། ཁྱེད་རང་ཐོ་ར་ལ་ཁྱེད་རང་པེ་ཅིང་ང་ཁྱེར་ཅན་མ་ན། པེ་ཅིང་ང་ཁྱེར་ནས་ཁྱེད་རང་ཀྲིབ་ཏ་བཏང་ཅན་ཨེ་ནས་ཁྱེད་རང་པེ་ཅིང་གི་བཙོན་ཁང་ཆེན་མོའི་ནང་ཁྱེད་རང་དེ་ནང་ཁྱེད་རང་བཙོན་ལ་བཅུག་ཅན་མ་ན། ཐག་ཆོད་དེ། དེ་རིང་འདི་ག་ང་ཅི་མ་ན་ཆེན་མོ་སླེབས་ཆ་ཁྱེད་རང་ནས་ན་ལ་མ་ན། ཟེར་ར་གོ་ཡ་ལེ། ད་རྒྱ་སྐད་རང་བཏང་འདུག་ལོ། འོ་རི་ན་ཐར་གྱི་བོད་པའང་འདུག་ལོ་ལེ། དེ་ཐུ་ཨ་ཨེ་ནས་ཁོ་རང་བྱང་ཐང་པ་ཁོ་རང་སྐད་སྒྱུར་པ་འདུག་ལོ་ཉེ་རང་། ད་པེ་བོ་ད་མ་ན་པེ་ཅིང་ཡང་ད་མ་ན་ག་ན་ཡོད་པེ་ཅིང་བོ་མ་ན་ག་ན་ཡིན། ཐམ་རེ་ད་མ་ན་ཆོ་མེད་སོང་བསམ་ལོ་ཡ། ཡ་ཀ་ན་ལྟ་སེ་འདུག་སྤིན་ལོ་པ། ཡ་ཨ་ངུ་ལང་རྒྱ་ན་ཁ་པར་བོ་ཤ་སྐད་ཉེ་རང་རེད། ཁྲོ་པ་རེ་ཁྲུ་མི་ཅོང་ཨ། མ་ན་ད་ཐག་པ་སག་འཛུམ་འདུག་ལོ། སྒ་སག་རྡོ་སག་འཛུམ་འདུག་ལོ། ཏུ་རོ་ས་ཤ་ཤ་ཀུག་ཀུག་བཏང་འདུག་ལོ་མ་ན། ཏེ་བས་པ། པན་ཅི་ན་འོ་དེ་དེ། ཀྲང་པ་པི་ཚེ་དབང་ནོར་བུ་དེ། ཤུག་ཤུག་པོ། མེ་མེ་ཡ་ཁར་ཇི་ཁྱོང་བ་པིན་ལོ་ལེ། ཁར་ཇི་ཁོ་རང་ཡ་མི་སྟངས་མི་འདུག་ལོ། ཨ་ཀ་ན་ཡོག་ན་ཁྱོང་ཚུགས་འདུག་ལོ། ཨེ་ནི་མེ་མེ་ཡ་དེ་ཀ་བག་ཐུག་ཅི་ཡོད་སེ་ཁྱོང་མ་ཟེར་ཚེ་ཅིག་ཁྱོང་ལོ་ཉེ་རང་ས་ཐོ་བ། ལ་ཅི་བེ་ཁྱེད་ཆ་མང་པེག་དེན་དིག་ཟང་ཟང་ཅི་བེ་དེས་པ།